Iri gonda anniya mo kaŋ ga cabe borey se, zama zarma, soŋay, dendi hantumo go no, a wane hantumiizey go no. Borey ma caw ka bay, i ma biirey bay k'i caw. Wo-din banda mo, ma kulu kaŋ iri bay kaŋ a nango annasaara sanno kaŋ si iri sanno ra, iri bumbey ga salaŋ ga saba, sanda wo, annasaarey photo no i ga ne a se. Amma iri wo, bi no iri ga ne a se. Hawo, boro kulu ga bay kaŋ wo bi no, bi no, to, ni go ga kay haya kaŋ ga hin ne a go ga kay. Amma hala manti Ay Ci Gaabeero wo da, zanka boobo si bay kaŋ photo wo, iri ne bi day no i ga ne a se. Photo day no i ga ne. Photo day no i ga ne. To, wo-din no ti goy jare kaŋ iri go ga. To, iri di tiro wane, ni ne danga alhabaarey wo kaŋ se i ga ne journal wala information wane no. Tiro wane mo, iri di i daŋ a ga caw kaŋ ga anfaani. Ifo ga ti tiro wane wo, a wane maana? Caw ga anfaani. Caw ga anfaani. Caw ga anfaani. Caw ga anfaani ya. Ni di, sohõ kaŋ i ne caw ga anfaani. Boro boobo kaŋ mana koy lokkol ma haŋ kaŋ i ne. Wo-din cimi. Boro boobo. Hari kaŋ ga ni anfaani. Oh, ma caw hari kaŋ ga ni anfaani. Ya-din ga, za ni go ga tira caw, ni ga du a ra. Ni ga du anfaani. Ya-din ga, a sinda ay ma ci wo se hari kaŋ no me. Hala day i ne hã sanno no iri go ga te, kaŋ i ne caw gonda anfaani. Ya-din ga, a sinda ay ma du boro kaŋ ga bere se, ay ma ne hari fo no. Donc, caw wo gonda anfaani. To, wo-din wano, a wane anfaaney kaŋ go cawo ra, ngey no iri hantum tiro wo ra. To, day tiro wane wo fa, tiro hinzanto wane wo, nga mo ifo ga ti a wane maana? Ay di tuuriize nda kaani hari yaŋ no go a ga, ifo ga ti a anfaano? Tuuri nda taasay, nda iri wane hunkuna nda suba kambe goyey, ngey no go tiro ra. Hari kulu kaŋ ti tuuriize, nda iri wane kambe goyey kaŋ iri ga te, ngey no, nga mo iri si bay ka hantum tiro wo ra, iri si bay ka, da karfu no, iri ma karfo biya cabe, iri ma karfo maayo hantum ganda. Hala niyo kaŋ ti zarma, handi maayo, handi kaŋ odo odo mate ya no i ga ne a se din ne. Ni ga hã, ni ay soŋay nangu fo no, ya-cine no i ga ne a se. Iri ma guna ga di, ma fo no nga sabandi bora kulu wano kaŋ nga wo za ni ci, boro kulu ga bay kaŋ wo, bora kulu ga a bay. Ngey no iri daŋ tiro wo boŋ. Danga day ya-din ga, ba annasaara goy jinay day kaŋ yaŋ si zarmataray haray hunkuna, araŋ n'i ceeci ga daŋ ne ga maayaŋ daŋ i se, da bora di ey, a ga bay hari kaŋ yaŋ no. Ordinateur, iri na ma daŋ a se. Ordinateur bumbo. Ordinateur, i ga ne kobolo. Kobolo. Sanda hala iri ma ne ordinateur, iri ga yadda han kaŋ han iri ga Ay Ci Gaabeero goyo cabe borey kulu se. Iri ga cabe i se kaŋ wallaahi hawo, internet wo kaŋ iri go ga ne din, iri wo dadaari taari kabbara no i ga ne a se. Bora kulu ma faham nd'a. Internet wo se no i ga ne dadaari taari kabbara. Dadaari taari kabbara. To day kambe ra sisiro fa? Kambe ra sisiro, sililu, zama nga wo maayey ga ba, wo kaŋ se i ga ne smartphone go no, cellulaire wo se no i ga ne sililu. Sililu ta antenne no, ay ma si koy ga deray zama antenne no kaŋ i ga ma ay se jine zama. Ay mana i daŋ ay boŋo ra zama iri bumbo go ga dondon no. Amma i kulu gonda iri se ma gune. Frigo, iri ga ne a se yeeni ji. Frigo. Ni bay a mana yeeni nde wala? Iri ga ne a se yeeni ji. Jiiri fo da care game ra day araŋ na kookari boobo te, zama ay di hala tira hinza nga no araŋ kaa. Kaŋ i boobo mo go bande, iri gonda anniya mo. Han kaŋ han bora kulu go ga bay Ay Ci Gaabeero ga da goyey. Annasaara hando wo a jirbi 23 hane, iri ga te hari kaŋ se i ga ne conférence de presse, ka ci borey se hari kaŋ ti Ay Ci Gaabeero, ka ci a se goyey. Boro kulu kaŋ ga hay fo bay mo, goyey din dumo ra, kaŋ nangu waani, hantumo wala cawyaŋ do, iri ga hã i ma ka, i m'iri gaakasinay, iri ma du ga cabe borey se hari kaŋ ti iri wane naamay, hari kaŋ ga naŋ iri mo ma kate iri kambe gaakasina, iri laabo ma koy jina, a ma goro baani, borey ma te ɲa fo baaba fo. Iri ga ka tangamo kaŋ araŋ goono ga te waati din, lallay iri Nizer laabo ra boroyaŋ goono ga te, kaŋ ga ti Cheffe Kutukulli yaŋ, ngey da i ga ba gumo. Kaŋ yaŋ i na ngey tangam kulu te, i na ngey kookari kulu te. Annama laabiize fooyaŋ go no kaŋ i ne i mana bay i se. Danga day hunkuna iri ga laasaabu ga di, bi nga no Irkoy na nga wane talfo ta iri Nizer laabiizo kaŋ se i ga ne Deeba ɲa ga. Boro mo no kaŋ lallay i tangam gumo iri wane naamay do haray kambo. Danga araŋ wane tangamay ra, araŋ gonda anniya kaŋ ga te goyey kaŋ Cheffe Kutukulli yaŋ da Deeba ɲa yaŋ te, kaŋ ga naŋ naamay sijirey kulu kaŋ araŋ goono ga te laabiizey ma bay i ga. Irkoy ma Deeba ɲa yaafa ma suuji. Irkoy ma alzanna te a se yaaray. Amin summa amin. Lakkal day no mo nangu waani ra hala boro ka boro si bay. Da a yaŋ ni hala albarka te ga sintin zama naama ni ne. Iri ga hin ga ne iri ma sujudu a se kayna, amma Irkoy ma yaafa ma suuji. Gaara bisa kulu. Wo-din Dandalin Soyayya wo kaŋ go ga ma i ga ne. Nizer day no a sintin. Dandalin Soyayya day no, to. Kara da Kiyashi. Kara da Kiyashi.